Tophiyee ikonoomino tunaba maayi bushartinoon bi xiishiya beeti kitamtina'ochi ikko qaabi abgime Tophiyee maccina'ochi woraafone. Woraafo biich beeti uummi iiqqoona halli gaannina'ochi timona shoowechi goyee ikonoomich ooge heenoon kaachi beetone. Ebi heenoon kupphii dabbiyoona yeeyoona yeeyittinoon xiishiyooch meeti qiiceena'o giibee yagiteto Gimi Toommoocho danehete. Hanaach no qannoona Kaf guudo Xalle dubbiyooch Gurguppi xuggooch hamona qaawe goyooch geeti koonjoona bekket daacheena'ona shuuneena'on ittoshich qayibee yagoo geddehon. Itto yagoo noonna took tunaba. Guudee daqqoona maayi bushartinoon xiishiyoye beshata yeeyoona yeeyitinoon daakkooch goyee gattoona meeti qiico Gimi Toommooch danehe. Abgi beeti qiicoona gamini daacheena'o koberee beeteta. Guudee daggooch beeti dubbeena'och no kindimoona goyee gattooch icheti koonjoona gaawe daacheena'o koberee beeteta. Ab dubbeena'oche ikko tuneti Xalle dubbiyooch Gurguppi xuggooch hamona qaawe goyoona daneti daachoon ciinnimona gochechina'ona tookka yagoo geddeton. Qaawe goyoon doyeti maayi shaahooche keyoona duqishoon, doqqona bare shaahe daaddee becheena'on gamnoona uumiyooch giitete Gurguppi xuggee gochi qeechina'o. Gochi qeechina'o boono biriyoona meeti maayi shaahena'on uumi beetina'ona ebiicheeno wodde daachoon boono daanoon getteteete. Ley beddaana shuuna rabe qaata yaw bejemire chirti mochena shoosha ha'a yamira bokkirto taakketine. Taakketi abicha jemmera beqaata beqa taakke miidoone yaw addise mesnoone beqa shuunu bare shoosha mi shuunu beetin shoo shuuni ariyaache. Ibeetona bare shoowo tabe get mokkiro temokkirona wa anoche. Aaconi ija anoche. Ikke miido ooge miido are wa aaco tabe daawo ooge miido beetona ooge miido damba dafoona ichi anoche beena ooge miido wadda aaco gocha anoche ni beddare wa gedda anoche gaacha akke gutte keejjeeno tona weddeeno neema gaacha zemuna min leba are akkababi ta sheno tabane boono lemmarton bulla shuuno ichire angishe ber afta ikke miido shuuna beeto angishe ber gaata abe acha beddi masheena'on shuune benna. Ta shuuna bee shuuno daaddee bechoone. Daaddee becho qaysiro, shunkurto, timaatimo. Bare yerqsho boshin ta bee shuuna beeto. Ta giidoona ashi gogechon gedda'aana tookka ana woxxaateena'o gireech woxxaateena'on Tallo dabbiyoona. Bareeno tookke ta'ana tokki boono gaachee moton ana shuuna ta bee. Tamaaro jichaana ikke uuchi shirttina toorambon ta yagito getone. Jichaana illa ta beetesebo beetoch beetesebo beetoch tookka anoche shuuna daadde bechoon ta becha beeto. Daadde becheena'ona getone. Daadde becheeno shunkurtoona, ando timaatimoona, ebi kaarooto, qeysiro boshin ebini shuunaan ta beeto. Hin xuggoon no ciinnimona beeti innona goye shuunoon illa yameeta shuune beeti akkababooche ikkoone getone. Hin xuggotta gamnona mesne shuuno gamnona uumi bi shuune beeti akkababoone getone. Ebin no ciinnimona inditinoona hin xuggooch mesnoon no yamito 130 hektaaroon uumimon no yamitoochena balle gisho damboon no shuuneti no beete getone. Ebin no ciinnimona kilaasteroon no qoda'a ande shunkurtoon, timaatimo, nacce duqishoon, xiqil goommenoon kilaasteroon no qoda'a noche ikke bal shicha keejje hektaaroon ikke kilaasteroon no shuuneti no beete. Echeti 130cha echeti hektaaroon maac beeti arso addero andeshi no shuunetineena'o beetete. Ebin no ciinnimona doyeti aacoon bobbi giijjoona gaacha no uumiti mesneena'o gete wondi 63 hektaaro. Ebiche echetina'on deshi minco gaachaa ne getone kote aacina'on no gaachaa shuunet noone beeto. No dubbiyooch dubbiye goyooch shuunoon ciinnimona illa ubbe goye shaahoona shuunooch mashaammi ayyere hinno beeti dubbiyoone. Qaawoocho gamnona shuune beshoona wotta yooyoocho wodde goye shuuneena'o shuuneheete. Ebiche qaawe shuunoon ciinnimona qaawooch qaawoona shuune beeti goye shuuneena'o 7000 hektaarooye dambo qaawe shuuno shuunehe. Ebiche wotta 1710 hektaarooye dambo in qaawooch aachi gaachoona shuune bee shuuneena'one. Michi maayo tunaba afach maaye firaafiroona abeto tunaba horticulturona uchi uumi ononna tunaba gamini shuuno shuune beeti gamini goyo goche beeti innoone beeto. Yamano yitooche gamini tesaatifona beteley teknoloji dicciyoon no hakkim mirtina mirtamanet ya no beet wey maaye yee dicciyooch keejje indinde mooyina'on gaacha beenino maa beeto. Ikko yaw yeeyoona yeeyitinoon no daakkooch budoon ubba goyooch hechiyoone. Biche tiiqqi beshat yoo goyooch 9500 hektaaree dambe shoowoon yooch goyoona qerooch akkete. Ebiyoolla ubbe goye budina'o shuune toommooch boono heecheemmooch coomona qeyem shoowo beetaacheemooch doye kexina'o gibene xaa'eena'o bulliyoona boono gocheemmooch bullu waane mirto kichooch no hakkim hinnooch hamona gamini gaaco bi meemmooch tuniitoon biche tiiqqi and gize wey andi gooro beemi aaxoon kettiyooch gamini shuuno shuunete. Bare maayoon uumiyooye dhuqshoona shaahi daadde becheena'on uumiyo gaawi daachoo beete, itti ebi gochiqechina'o boono shuunoochi qoodech kuxina'one giibeeti dabboona degoon tiijjiteete. Hayilon lawxo beete. Bare maayeena'o bare goyeenooche anu gaasho yango bare maaye goyeenooche hin shungurto, shungurte shuuno goto atikilte shuuneena'on muli aynete shuuno shuune gaata keejje agenoone awudde agenoone bi kachii beeto ooge shaddoore beeti mooyina'on. Ooge shaddoore beena. Qoppeechina'on dan bombon deggi beeto ane kone gibrine baalamuyo gaabichi nee bi shuunii beeto qabalo gaabichi digaafo immi beete. Oogichi iritoos no beeto no waana iritoos no beeto qaxxoona andi aafta akket shuuna bee gaata bedda bee taaci bulleena andaacha beddi mashena'o shuuneemmona aaci wa guttiyan gutta beeyaana taacho maareqo waa tunemmona hadu wishe begeti gaata 3 hektaaro 4 hektaaro bedda ta shuuneeto woddo aabona woddayeet qatoon andiini cheene qaddochi timaatimo shakkeyaatammona shaade no nammi salaamon shaggii beeto maacon caana sharo gedda ano raammemmona oqqi cafalle im shaggii beeto. Daami xireto beete qaxxe xireto getone qaxxo hayiloona hiniche shungurtoon and 10 cineto 20 cineto beddaana waa da ikka daa'o shukke nommona macco amma deqqa are waanommona macco giishemmona shabaattooch araa uddo bi kotemmona meni shungurto oqqi timaatime oqqi xigir gommeno ikka baddi bi kachii beeto ikka baddi bi kachemmona mule wodde macco tookkii daamemmo aallemmona wodde kichoochena wodde aneena'o godda'i no moona beeto maayeena'o. Qaxxe kicheeritoona aachi xireetoona bare irso amoonaall. Batto ati giishechoona getone la giishecho maayin koona kemaare aana mokkora ta getana daachoo dane biyaana woddo ta shuunemmo gaata ooge daachoo dan wakkiyo aana shuuna geeta getona, shuuna geeta getana ebi aafi giidoon ta giidaa beeto giido gajjaana ari shuuno daachoo gaaya aana rogge yersi galleto bera beem kedo aggati miinji kedo aggati ta beemo shaddite getana baalamuyeena'o olla kitittilo geddi ina Shigginyo shacochi yammari i Shinshano beddaana aachi woche huneeton waa dojji beeteete, madebe kiche huneeto dojji beeteete. Boono degoona madebo ambicho ambichone bi kechemmo boono degoona shuuna aanandi aaco getone bo'ino geddaa bee gaatana bo'i ambiche meetiroon bi kechemmo boono dojji mesereetoona shuuna aanandi ihe che daacheetoomo beeton gacho and gaminommona bi rommochina and gaabi toommona aafiyoona aafi ta beeti, aafi ta beeti shuunooche nooche and gaabi toommona gaabe leexi toommo beete gino gaabe leexi toommo beete geto. Aafi biyo aafi tamaare daqqoon ta bee gaata oogi toommo gijjo aalla getone. And hin shuuno ta yammartoochoche gaminoona gijjo ta beete gaminoona and gaabe leexi toommo beetone geto. And ciinimmona gaminoona hini ramba gaabe toommo and hini ramba gamchi ta shuunemmooch wotta beeti huneeto cheeno and gijjo cho di'i toommooch shaashaliya beete wottaato taana gurmaasho taana gaabe di'i toommooch beete geto. Gaminoone kilaasteroona shungurtoon uumiyooch woyna barbare atikilteenon uumiyooch no kotto giishe beet gaatina keejje natooye damboone getone. Gin to dagmo ebi boono ummi beet yeyittino. Gaminoone getone 120 kuntaalo bedda 1 hektaarooche ceelle dukshon boono dane beet hinneeno beeteete. 90 kuntaalo bedda nooche xiqil gommeno boono dane beet hinneeno beete. Ebinooche ebooshi daameenooche gami boono dane beet hinneeno beete getone. Mihinno ciinnimmona macco ingidi girtinooche bi kiyooch ikonomiina biin bi diccemmooch yaa no degga beet hinneeno beeteete. Goyoona shuuneti shuuneena'o maccoon girtinooche bi kichemmooch shuunebe shuunooche komesne shuunoon aroona shee waatona yaa macco no boyaabe boyeenon daamii bee tegbaara wutuni beet hinneeno beeteete. And shayooch ne hinich ceelle dukshon jammarto kone garramono. Garrami bi jammarte nommona bi no boyeenoona gino jammarnooche bara akkaabo shuune waati limdon hini de'inooche gamichi biyaana 196 ashoyi dambo and ceelle shunkurtoon uumi beete getone. 63 hektaaro dambe shunkurto uumi beetena ebin gamicho beddito bara shoochino chemir tamokron de'inooche hini bi shuunetinoona hinich no daggaa bee degeenon daakki getina gaawe yeyittino waa beeti hinno beete getone. Ebiyo aaf shungurte gatiyoon ciinnemmona woyna ceelle dhugshochi gatiyoon ciinnemmona hayilon aaxxi beetone aaf. Anno ciinnemmona 1 kiiloon gabiyooch no kichimmo 80 biro bedda bi kicha beet hinneenone beeto. Ebiyo aaf la woddoone doyyaanone qaawooch aacon gaache daadde beche shuuno. Gamnoona ebiyo aaf shuuniyaanone. And gooro ehach nooche goye ariyechina'o immi beet degoona. And hini no hanaachin gurguppe xugge raggoochin xaani uumiye guubooch gamnoone bi shuune beeto. Qaawooch 1710 hektaaro dubbiye raqqoona. Yama geetonoone biyo gutta guudoone bi uumi beeto. Ikkinne guudooche gamnoona shuuno shuune beeto. 1200 hektaaraye dambo. Ikkinne guudooch aacon gaache gata shuunebe shuuno beete. Ebiche wotta 60 kishoone doqqoone, doqqo angeshe xuggeena'och gamnoona shuune beete. Ebiche no 230,000 kuntaalooye dambo, hini dubbiyooch uumiye, hinich baattonoone, hiniche no beshe Adama, Addis Ababa and kaameloona minje bi keche beeto beete. Ebe maach wotta, hin gurguppin no ciinnemmona, 25 kishooye damba dubbiyechi, yamooni qeri beeti xuggoone getone, ebicho tuna gaata gamnoona aacu gaache ceelle dhugsho, nacce dhugshon, timaatimoona barbare daadde becheenon gamnoona kilaasteroone boono shuune beeto. Ebino wotta ebiyo aaf no dubbiyooch guudooche woye Jimme woye Bonge waa ine gabiyooche ceelle dhusho keche beeto woddo doyyaanone. And gin hini gurmaasheno koje ine boono shuune beeto gochechooch budooch goge'i boono shuunebe shuuno beete. Ebin ciinnemmona andi gabiyoon michi ina boono sho kemmi boono gaache beeti moone beete. Masne uumiyon woye bocce uumiyon daadde beche uumiyon baahilo tuniiti maccoone kurguppa beeto, shuphi beeto, shiidi beeto. Ebi baahilo tuniiti maccooch gommi kichoonoche imire kaattoone. Silezi amonon shuuno qaawihe beet mooyon, no beshet kaattoche no, no waat gommoche no, ame gallame temokkiro daammitone, ame shappeena'o beetete beet temokkiro no shappono tachemo no daamona maccona ibaariqqi shuuniyo no qaawihe. Are kitaamite shiijjeree na'ona iihaatiyona gaanne kiconon qaawihe. Bongi katemoch beeti, no deggi beeti, xallon deggi beeti, xallo waane waata sheena ootone, ba boono shinu ucheena'o bulla no dege biya gati xoobo qannayo no qaawihe, beet shalligon yecheton. Ebi besheteno, halla akka iibbenon daama ebboton bekkiyaachone. Macce kereena'on daama agoga booyyaachone, beet mooyona. Hagoore, hini nateeti shirti agene mikire kexo, maccon dane iihaatiyo ta qaawihe, ello ta qaawihe, beet shalligona. Federale macce kereno doono Oges doono Daawud Mahammed no tunaba, noochi woraafe macce kereno xallo catticho tunnet doono Oges doono Nugus Welde Gorgis indaamaqqa, xaa'ooch maccona iihaateeton, booyeeton, boono qaatoono, boono kichiyemoch, getteemoch tuniiton. Eba sheno no daama bega gutte kaattoonane, ikkinnona dembe taato waane nooch dekki bede mooyina'o, maashine dego. No gijjo kichiga, shallige dego, mahandise, mindisine baalemuye dego. Danega, ta ebin echo ichiye. Guttinona maccona iihateresh, gijjo kichire fexiresh, gijjo kichire ebi gommon shuunabone. Difretona shuuno no qaaye. Wotta shuune temokkiro, limdo nooch wonde tagattetomo beeti godocha'a kaarno attamiton. Ebi kaarne hitmeto mahaberesebe gamiye kichechi. Kaarno attamiton. Daqqi daqqona maccona iihateton dubbiye daqqochena. Macce kereena'ono woye deshi showe geenoche, genne tawokkayoche, gurmashe tawokkayoche, xugge ukkiroche, maca dubbiye yebare komiton gedda'a, dubbiye daqqona iihateton. Daqqi daqqona deshi gurguppa, shup shid macce xoobon astababare komitone yaabiyemon qannayiton. Emirikkim mashamone beeto. Ebiye gubb gamichi shuunoch meeti hamoon boono yeshoon biriyona, bareena'on kuphi shuunoch gijjocha boono geddibeet qiiccoono isichieto. Iberan bala kuphi gaabiche shuune no hammemo gamichi tani no hammemo, and ikke wuro and aanna'o ba arundo ba bi shuunetoche haro daakki daakki bi hammi beto. Haro woddi daakki bi hammi beto. And aafi ikke gutte ango keeji ango gochi beenna'o haro kitaro bedda gochi no bete. Taaf and gutte kitaro ikke kitaro gocha beta. And haro awudde kitaro beddana wodde kitaro beddana gochimone beto. And hini che amara bicha ti jano che. Damba damba beddana mi tabe gam damba damba tok beddana tachone beto. Wodde botoche ta gocheto. Eba moche kemi kemo ba nannato bada akkano ma beet. Leta akkababo beetina'on, woddeena'on, ebomone woxateena'on, ebomo te goyi gaata, ebomo keeji agenon shaggi beet maayna'o beetete. Awudde agenon shaggi beet maayna'o beetete. Ikke madafo hammi'i wodde biron keche beet moyna'o beetete. Gaasho te yango te goyi gaata yidi ageno bedda kote. Yidi ageno te kote gaata bichi hammi bi keche beet kuntano bi keche beet waago ziqqitenyone. Gaabiche bina keche beet moyna'o beetete ta gena. Wodde woxateena'o shuuno giitete. Wodde woxateena'o shuuno giitete. And beetina'ono wochino booya shuuno gedano beet. Bulla shuunoch boono mokkari beetone beet. And gudde adagdanona mohon showon. Yaro mule madabaro yaron ye'iyona yaronon, gattonon hakasa noche boonshi gidona gi shuune be keta gidona gi shuune inoche qatton kayene boono daammi beet. Nooch irti beeti ertoma mo ne getiyata qaxa yalletinona. No bechit becheena'on gabiyo kichi'i kemoch qaxa yalletino. And lemisalo amiho dihimmona, haylenya amiho dihim saatoch maco beshiyaachi aachiya wa letnona, no bechi becheno beddana. O ya maco caana no ramona burde hegeton timatimo. Asho Bongi and bare shooch rebe no. Ano geddina geton shayo. Saaxenona gaashi siraton caani. Gabiyo beeto bedda daammi gaachona. Gaache beeta noochi no shuunemona, no kemme mla oshi damoch. Maco caana no ma machanyo na kamon burde been beeto. Ebich taato no qadon beddana nooch bi dego shuune bi getena. Lano beet no hillochono dabbana shuune ibgeta no daacho danimmo gaata gaageton ta shalkicha. Ta shuuna be budo 1 hektaro bedda shuuna bedde geton. 1 hektar shimitte ango beddana. Shimitte ango beddana, beeti gurmasheno beetinon tookka gogona gocha'a. Beetan uchen tookka gogo gochana. Boonshino, boonsho shuune, shuune dico beetete, tawo shuune dico beete geton. Taniyo sho gaminono beete getone. Ebo choche and beet woxatino boonshich allemo gaatona, taana tookki boono shuune tok, taana tok boono dicemoch qaatiyo. Taan tookki diceba, taana tookki bedeba and beetino. And taman shuune noche gishe beget gaata awudde uuche woxateno dabbi shuune beetete. Eboshina tookke dicoch ando qaata beete. Gurguppi xuggo no ciinnemona indi tonona gutte cluster na'o beetete. Ange shefarto beete, woyna dega no beetemo, ange shona guddifo getone. Eba akkababe no ummi beete maayeena'o beetete getone. And hene no ciinnemona firafiro, muzo, avocado, eboshi gaminon ummi beete akkababone. Buno gishe beget gaatina 238 hektaro ummitino beete getone, ebi beddana. Aafo imi beeti buneena'o beete getone. Ebi choche gaminon maaye itino beete akkababeena'one. Gin eboshin no kichemi, hinno emirto danemona no kichemi. Gommon ikkinoon dee iritoo tunee bee mooyina'o. Maccoon la dash no kindaa deggaa bee gaatina, amoommi maasooni uummeemmo beetooni timotuniyoona giddii bee deggii baateena'o, wotta boono niyee hinnoommona boono deemmooch no gettaa beetinneena'o beete. Ebi no ciinnemmona and keemikaalo shaayoochina amee wodde waago xoobbi beetooch, woy shaggaatooch mankoosii beet keemikaalo beete. Ebi bi kemeemmon hiniich gilloona qecci inoochee keemikaalo giddi beeti biisheena'o beete. Aree gillo boono giddi beetoone, boono dee beetinneena'o beete. Ebaree atto weena tebaayooch malatay no gettee beete keemikaalo beete. Ebaroon and gilloona qecci inoochee kemi inoochee daago kichi inoochee shuunee beena'o beete. Goyee keroo degetoo bi giddii beetina'o beete, goyee keroo waa inoochee bi cii gaatina, gilloochina'o boono deemmooch beddaa noochina'o xuqqaa, and keemikaalo xuqqa maana'o beeto. Ebaree atteena'o medebbirooch hammiqqi boo tee biinoochina'o gettetina'o hammi dee boono gaachee beeti hinneena'o beete. Wottan shaayoochina hin shungurtee yaro, kaateena'o, weena yiixeene qemoona shaggii beeto beete, baalliyee qemo beddaa shaggii beeto beete. Ebaree noochee ziiriyoon tookka, baree noochee hammi kemeree noochee giishibee gaatina, ikke asho una ikke gochecho 2 hektaaro beddaa bi uummi beetina'o beete, 4 hektaaro beddaa bi uummi beetina'o beete. Angaram 4 hektaaro beddaa negeton bi uummi beeto. Ebi choochee biichi mirtimmo no beddaa no hammaana, maasee qannoochee jammariina maayo kiceerash, gabiyoo giddiyaa beeti hideete noon tookka dabbaa degga no boono shuunee beetinneena'o beete. Ebi deto dabbiyo qayi gaatina, maayee hittino bi hametoochee bi qannasiyemmi hinnoo beeti qoodooch degganoonochee daachecho boono tunee beeti hinneena'one beeto. Aree kitaamitoochee tii beeti wodde echoone, ebi aacoona yeshee beeti mooyo. Illa qaawee shuuno, goyoon shuuda boono geti gaata, aacon gaacho giddoone tuneemmo. Wotta ebi daaddee becheena'o yooyoon woddo mashaameena'one. Qaawooch aacon gaacheene bi shuunee beeto. Ebin ciinnimmona illa arooch ikke aacinee beeti, ebi aaci. Gammoona wodde gochechina'o gaachee beemmo beete. Gin and boono shaggiti daqqoona, gamichii shuunoon gamichii bee boono hammimmona, aaci iiqqo bedi qayoona wodde kaalloone, aroyee akkabaabiyooch gallamee echo eritoo tune ina bi tii beet moo beete. Ebiyo tuna gaata qoce shaahoonane boono gaachee beeto. Ebich ini zamanaawoona woye bare kaanaroona ishi gaata shuunemmo gaata, taatoona gaachoo ke and aajoon taatoona gaachoona ishee ina, wodde asheena'o kaarooch beddaa boono beddii beet moo bee qoodooch. Guudoono tunaba echo gidda gaatana, wodde kaallo no waa ina aree akkaabooch hammi qihoona moo kicee gaatana, xinaato dizaayino beddaana biyane hammii beet moo beete. Gin hammi tiyaa wotte ina wocho boonoshi daniyaani moo beete, biich beqqeemmi kuxeena'ona gubbich aree akkaabooch kindee ina beeti eritoone biishooch beqqeemmi kuxoona yibbaato qaawihe ii beeti moone beeto. Illa no guudooch archee beetoommon wodde dubbeena'och AGPna FSR amo gettee beet projekteena'ona wodde dubbiyooch masni agelgiloto beete. No dubbiyooch masni agelgiloto aalloone, ebich beddite projekteena'o, programeena'o no waan aalleena'one. Gin baalli xaa'ooch aaco bi ebene menasho. Wodde kaallo ukkiroono kindiyaa beeto. Aaci kitaamitoochee kechii beeti aacin bobbii budooch giijoochaa beeti bii'o, woy aachi gaachee konflikto ooge maggoone arooch. Qemi qemoona daanyaa beene no hammaa beeto. Ebin biisho daniyooch wodde gooroon xinaato xannayitoon, dizaayino shuunee bee gaata, yaw Debub killilooch beeti xinaatina dizaayin mahaabero kindiqqi ebi korporeshinoona xannayiteete. Xannayi beebaani and beddaa waataa giyaache. Aree Kafi ino damba shinaati waan hamee gommooch, andoo boommon bi qelloona bariyaa xinaato no ciichiti mooyo beete. Ebi no ciichiti xinaatoon dabbiqqi shuuna giijaache. Illa woraafo no deggeemmon yaani ta gibenaa beeto ebi chana. Ebi shaahee yaw ittoshi ciinneto, Gurguppa baachee itto ciinneto. Man Gurguppa 23 hektaare dembee showoone. Ceelle duqishoona, nacce duqishoona, timaatimoona, bari baree ayinetee doqqoona, tuneba bari baree ayinetee daaddee bechoona, kuta gaxxamoona 23 hektaare woy demboone meni. Ikka mandarooch xaana baach no ciinneto. Eboommoone Gurguppa beeto, Shuppi beeto, bara beeto. Eboshich aacon qannayee shuunoon ciinnimmi kuxina'ona, and no woraafo katinoochee bi beeto, oogicha galleto, maa'idinoona achi beero, oogetoommon and noona kociyoona katinniinee bi shuunee beeto. Ebi aggaxaamoona ebi beeroon oogicha galleto. Achi maa'idinoona achi beeroona oogetoommon no dubbiyoona degee'i, achina'on diiriqqi, and bare projekt xinaato beddaa geddii beete. Oogichii emirikeemmoone. Silezi ebi masnoon, ebi qaatoon, ebi uumiyoon, bi ciini gaawata no deggeemmina'one. No katinna shuunee gan no deggeemmoone yaa no beeti qoodooch. Ebi aachi iritoon katine gooroona biishooch bulla giicceemmo noone ii beeti shalligoone ta waana beeto. Oogeti no dabbechina'ot, goyee gattooch koonjoon immoona maayi busharitinoon xiisiyoye beshata, yeyoona yeyitinoon daakkooch ubbiyoona bi qoodoon keyo qaawihem. Ebichoo Xalle dubbiye Gurguppi xuggee gochi qeechina'o ooge shaahaniyeena'one. Bare aabooch bare qannoona no daniyaahaa gallamee yaago.